Mensen, you're live. Mensen, odi, odi, grani, lespeki nanga saka fasi tapu a dei disi, tapu a sonde bakana disi, kon luku so dei na tide. Tide na 3 mei 2020, mensen. Tide na a program Akomfo na wi sani, mensen. En wan tu di goed ete, en mi e meki so muiti fu wroko nanga a carrier san e provide a sani gi mi, mensen. Ma mensen, un tan, tan, tan. Na so mi e bari odi na nen fu a Tata. Bari odi gi ini wan bigi sama san de lontu. Mensen, tapu YouTube mi e si a man e drai, drai, drai. Mi no sabi san na probleem. Maar hopelijk a man kan fix ini ensrefi, maar mi no sabi. Mi o luku into it, san e psa, mensen, maar e go, e go, e go, e go. Leki fa mi taki, mi e sani. Dan mi e bari odi gi un alamala san teki a ten fu kon tide tapu a program Akomfo na wi sani. Un alamala tapu Facebook Radio go Akomfo. En tapu YouTube, mensen, op YouTube, a solutie a sani go ini en. Maar hopelijk a sani sa de na fasi later, mensen. Maar mi e felisiteri ala sma san ben friyari so abra den dei san pasa, en den wan san ben friyari so tide mi e winsi un alamala wan bun bun dei, en un prisiri, un nyan, dringi, mensen, lespeki grani. En den wan san ben siki wan na oso of na at'oso, mi e winsi un alamala kon esi esi baka na mindri un lobiwan. En den wan san tyari den lobiwan go a sabana, mensen, veel sterkte en gecondoleerd met het verlies, mensen. En mi e taigi unu, libi e go doro. Mensen, mensen, pardon, mensen, mi sten, mi ben teki eigenlijk watra. Maar mensen, leki fa mi taki, a frow fu mi meki en gi mi tide, a no tide a meki en gi mi, a teki wan dei of tu dei fu meki. A meki en so dati mi abi en fu weri tide, en a meki wan tu sani ete. Ma brada, mi no luku tide na san san yu gi mi, mi poti, grani, lespeki, fasi yu nanga weli dape, na ini Tatakondre, mensen. Mensen, mi e bari odi gi un alamala san de a Sranan, Koroni, Nickerie, Saramaka, Brokopondo. Geef me een paar minuten even, want kande mi mus switch even tapu, kan switch go dape, taki ala sani go na fasi dape, mensen. Hopelijk. Ya, mensen, san mi denki, a man de, a man de, a man de, mi switch over. En hopelijk a man tan so, mensen. Ya, mensen. Mensen, mi abi tori fu gi unu. Maar in elk geval, in elk geval, mi wani taigi unu wan bun bun. Welcome to Infinity. Even, mensen, want wan nonsens e pop ya so op na mi fesi. Ya. Yu kan check, teri mi efu a program e lon bun gi mi, want mi no man si san e psa. Maar in elk geval, mensen, leki fa mi taki, un abi tu tra fodu. Omdat san ede, den tu fodu disi na a wan fu den, kon taki a wan fu den, dati na a, yu no e yere fu en. Wan lo sma wani den, wan lo sma wani den, omdat mi no sabi san ede wan den, ya, mensen. Mi no sabi san ede. Ma wan lo sma wani den fodu disi, wan na fodu disi, a mama disi. Omdat na moro sma san e libi na kanti fu watra. Na den sma moro furu na ini a compact. Hey, mi o taki. Den sma moro furu na binnenland. Kan taki abra. Yu no e dini wan fu a wifi. Omdat a, wi no sabi. Maar in elk geval, leki fa mi taki, a yorka disi abi furu sani fu go efu den libi en nalatig. En a man disi e tyari furu furu problema kon ini famiri, sonten e kiri bika a wan yorka hogri. Yu e ferstan, a wan hogri sani, a no taki a hogri, maar a e ati, a e teki bron esesi. A no abi genade, a e tyari wan lo sani kon ini a bere, a kan tyari siki kon, a tyari ala sortu sani kon, omdat san ede, na so a de. En a man disi, a verschil tussen wani go du, kon gwe a so. Ma no go suku fu kiri wan sneki, a no trobi san, wan meti, sonten no kiri zomaar efu yu no nyan en. Omdat san ede, a sani de zodanig dati wi leki libisma, un no sabi fa a de nanga den meti. Wan libisma, ma wan meti srefi kande un no sabi wan meti. Daarom mensen, un mus sabi te a e kon tapu fodu, mi kan seibi kba mi denki, dan un mus sabi a verschil, mus meki, un mus sabi, efu un no sabi a obiaman o sabi a diferenti fu den konfo disi. Omdat san ede, sonten w'abi sani dati de so, taki sonten yu o de prakseri yu e wroko wan fodu, wan kiri fodu, ma no wan kiri fodu, a kan de wan wisi, èn a kan de wan yorka. Èn daarom a tori disi mus de gevaarlijk, go ondersuku bun, want te wan sma o taigi, wan obia o taigi taki den o puru wan dagwe, den o go beri wan dagwe. Fosi a dagwe, yu o go beri a dagwe, a fodu, yu mus kari na a fodu disi kon. A fodu mus waka kon, efu a fodu no waka kon, yu no kan tyari en go a berpe. Want luku no, yu o meki sani dan yu o go a berpe toch, ma noti no de. Na leki yu o taki yu o go beri wan sma, ma te yu luku ini a kisi, no wan sani no de ini a kisi. Dan san yu o go beri? Daarom un mus sabi a sani disi taki, son man e taki si na bribi, ma no si na bribi tu. Verstaan? Te yu kon tapu dagwe, toch, a dagwe a kan waka kon a taki Sranantongo, a kan waka kon a taki en tongo. Èn mi o taigi wan sani, te un go a presi, na sama presi, of yu presi, of wat presi, yu si wan kon, dan yu go tapu den sma disi dati yu wani go yepi, dan yu mus luku bun dati yu kisi mankeri. Yu mus luku bun te yu go a oso, yu siki, yu kisi korsu. Kande a momenti dati di yu opo a sma na pe, no sabi, ma te yu go a oso, yu kisi wan mama korsu, yu o aksi yusrefi san pasa. Toch? Èn den sani disi e psa, mensen, daarom un de voorzichtig in ala den sani disi. Fodu na wan konfo, na wan srafi konfo, a no de nanga dyugudyugu, te a e bari tapu sama, a e bari gewoon tapu a sma, a den enigste wan san na dyugudyugu, na den wisi wan san den man e meki tu yorka, anga den wan san de a kiri. Dati na enigste sani fu den sani disi. Èn ala den man disi na, fa den kari en, na dagwe, na gronkonfo wi e kari den, omdat mi o taigi un wan sani, wan sani un mus sabi tu, fu te wi e wasi wan watra, te wi e meki wan watra, sorgu dati altijd yu e poti wan tyinso pemba ini a watra, omdat sanede yu e du dati, na fu teri na a bigi sama disi, a konfo disi. Omdat sanede, efu un no sabi, wi alamala konfo, obia yu. Daarom a konfo disi a wan tranga tranga konfo. Daarom te yu kon tapu en doti, e waka kon tapu en doti, dan a e si a presi fu en doti, dan a o kon dan a o sori ensrefi. O sori ensrefi lala lala gi. Èn dan te yu no du san yu mus du, dan kande yu, kande san e tan dape, o abi mama problem anga en. Mama, mama problem. Omdat a no lobi doti, a no lobi yu e trowe sopo watra, aleisi watra. Yu mag trowe den sani dati, ma yu abi wan vaste presi pe yu e trowe en. Yu verstaan? Yu no kan go trowe en na gronkonfo. Ma den alamala disi abi den eigen sabi fasi fa den de. Wi alamala sabi taki ala konfo san de abi den eigi sabi. Daarom un mus teri den, èn lobi den, èn de wan. Daarom un mus sabi, un mus lobi unsrefi. Iniwan sma konfo, sonten sma taki den na konfo. Mi no sabi, ma mi sabi, efu yu na konfo, dan yu a no libisma. Kon taki yu na libisma, dan yu no bo de. Want yorka mus de, yu mus abi yorka. Dan baka yorka yu abi konfo, bika den tu dati e waka samen, e du samen, e meki go ala presi, e go, e hori pasi, e du ala sortu sani. Verstaan? Èn go even baka tapu a fodu toch, mensen. Furu sma de san wani abi fodu. Èn sonten, te a e kon tapu prei gi fodu, toch? Yu no abi fu prei, na iniwan konfo te yu e prei gi den, a no taki yu mus prei feifi, siksi yuru langa gi den, nee mensen. Èn mi ben taki altijd, te yu e no prei gi noiti wan konfo. A no trobi sortu konfo, a no trobi a bakru, a no trobi a kiri fodu, a no trobi fu wan ingi, wan kantasi, wan komanti, no prei soso gi en. Noiti, noiti. Daarom altijd te wi e prei, wi go prei, un mus sabi, yu abi fu teri ala sama, ala konfo, fanafu pikin te bigi. A no trobi efu a bakru na e bari a yu tapu, efu a yorka, a kabra na e bari a yu tapu, efu na ingi na e bari a yu tapu, naki winsi wan, wan tu dri singi. Te yu yere pokuman, winsi tu dri. Un mus prei. Gi ala den konfo. Omdat sanede te yu e du dati, yu e tapu ala olo. Want yu no wani du wan sani dan yu e tapu wantu olo, dan yu no e tapu den trawan. Verstaan? Èn dati na a tori te wi e naki wan prei, te wi e gi wan prei. Un mus sabi altijd, hori altijd in un gedachte, no go waka wan feri fasi, èn no meki no wan obiasma kon taki, ya, yu mus gi wan ingi prei. Omdat sanede a man e taigi yu a sani dati. A man sabi, 100 procent, yu o kon baka na en. Yu o kon baka na en, bikasi den tra konfo o waka kon, kon aksi den, aksi san psa. Na leki te yu o go wasi, toch. Na leki te yu o go wasi. Kon un taki na komanti, na apuku, na kantasi, na ingi, toch. Wasi wan wasi, dan yu o go dan yu o wasi a ingi. Ma dan te yu wasi a ingi, dan yu kaba. Yu du fu a ingi dan yu kaba. Nee, mensen. Yu mus sabi, yu mus wasi ala kondre watra. Yu mus wasi ala kondre watra. Omdat sanede, yu mus tapu ala den olo. Ala den olo yu mus tapu. Omdat konfo o waka kon miti yu, a no trobi san psa, baka wan dei, a waka wan tu dei, o, kande a sem neti yu go sribi. Yu kisi wan mama e dati ofu a kon a yu fesi a kon taigi yu so, so, so. Dan san yu e du baka, kon un taki yu spen wan feifi barki fu wasi of wat. Na wan sani mi kari kon, yere, mi no sabi den sani te. Verstaan? Dan now, dan yu wasi moi gi a ingi, dan yu gwe, kon un taki na a Sranan. Of kande yu no abi moni so bij, yu go leni a moni of wat, dan yu go pai. Dan now yu kon yere taki je moet meer dingen voor jezelf doen. Je moet dat gaan doen, je moet dit gaan doen. Opnieuw moet je weer beginnen. Dan a sani e kon wan lastigheid, dan a sani dati e tyari dati furu libisma e lon gwe, den no wani du noti, omdat sanede, e kon leki wan edeati. Ma mi o taigi un wan sani tu, konfo a no edeati. Na wi libisma na edeati, sanede mi o taki a sani dati. Wi libisma, sonten, sonten te wi e go ini a konfo, un kon si a yu o prakseri na dati. Ma di a no dati. Omdat sanede, mensen, mi o taigi unu. Yu mus libi yu libi gewoon. Efu a kon so taki wan dei a konfo kon sori yu wan sani, dan yu mus du. Solanga a konfo no waka kon miti yu kon sori yu, no hori yu te bij anga konfo sani. Du san yu abi fu du, èn a kaba, libi gewoon. Winsi efu yu sabi dati, ei, ik heb alles gedaan, mi wasi, mi du disi, mi du dati, a famiri no abi bakru, no abi kiri fodu, wan wisi no de ini a famiri, wan wisi no de, wan sweri no de, wan dinsan no de, dan yu bun. Èn winsi dati de, du en, te yu du den dati, yu no mus du den sma moro. A no taki te yu futu e ati, of te yu yesi e ati, of te yu ai e ati, dan yu mus prakseri taki, ei, na wan sani de. Nei, nei, nei. Libi en. Luku fa a sani de. Efu a sani go doro, yu go na datra, den wetiman datra, den man taki luku, kande na so wan, in sommige geval den man e taigi taki kande, den man e taigi dati so, den man e taigi mi taki kande, ma gi wan dresi, probeer het. Te yu si den onderbehandel baka wan tu dei anga dati, gi mi dresi èn toch mi e si a sani san e dangra mi. Dan yu mus waka a pasi fu yu san na a Tata poti gi yu. Dan yu mus go luku en finifini. Yu mus go ondersuku finifini yusrefi. Want te yu go na wan wetiman datra, a man no sabi yu skin, a man no sabi yu leki fa yu sabi yusrefi. Èn daarom mi e taki altijd, yu mus sabi yusrefi, yu mus lobi yusrefi, èn yu mus bribi ini yusrefi. Daarom mensen, san yu abi fu du, yu abi fu luku, o ten a sani e psa, o lati, èn fa. Te yu go poti ala den sani na wan upi, dan yu si yusrefi no man losi en op, dan yu go na wan obiasama. Ma dan yu mus du yu oso werk goed ook, mensen. Te mi e taki yu mus du yu oso wroko bun tu, yu mus begi, yu mus aksi. Te yu begi, te yu aksi, sonten, sonten, fa yu e begi, fa yu e aksi, dan a konfo kon sori yu. Want yu sabi, want furu sma tu, a de so taki, wi e denki taki ala sani san wi e si de na mi. No. A no so. Konfo de ala sei, fu a bere, fu a famiri, fu a pranasi. Dan sonten den yere den pikin fu den e bari, e aksi, dan den waka kon sori. Ma a no taki taki na konfo dati de nanga yu, leki fa mi taki, no. A tyari a boskopu kon gi. A tyari en kon gi meki yu sabi san e pasa nanga yu. Èn sonten, sonten, no go prakseri taki ai, na so wan konfo, èn a konfo dati de nanga mi. No. Want son leisi, moro furu te yu e si den konfo disi e waka kon, den no e sori san suma na den. Sonten yu o si wan omu, sonten, sonten yu o si a p'pa, sonten, sonten yu o si a granp'pa, sonten yu o si a granm'ma, sonten yu o si a tanta. Ma sonten, sonten a tanta, granm'ma anga omu anga p'pa na wan konfo san waka kon farawe, mopo fu wan en asi, dan a kon. Èn sonten, sonten a boskopu son leisi e go na wan famiri. Dan a famiri e kon taigi taki, ei, mi si so, mi si so, ma mi no sabi, ma fa a de. Èn daarom mensen un mus sabi, te wan sma waka kon na yu, wan famiri, yu musu arki. Winsi a no wan famiri, yu musu arki. Te yu arki, dan yu mus go denki san a sma taki, go luku fa ini oso de. Want mensen, mi o taigi un wan sani. Sonten, sonten, te yu e si yu oso, te yu e si yu granm'ma oso, te yu boskopu disi na belangrijk, na wan sani san yu leki libisama abi fu du. Yu leki libisama abi fu kande tyari wan boskopu gi a famiri. Ma yu sabi, sonten, sonten yu e waka go a famiri, yu e tyari gi den boskopu, dan den o luku yu anga skerai. Dan sodra yu drai baka ede, dan den o kosi. Den o taki sani abra, kande so dan den o kosi, den taki sani abra yu. Sabi so. Lei mofo. Tupa drai a sabi ala sani, tupa. Te den sani disi e psa, mensen, un mus sabi. Arki un bun. Te yu sabi yu na boskopu fu a famiri. Te mi taki so, yu na a wan san e tyari ala sani ini a bere, èn taigi den, èn waka go taki, èn yu e si taki na a famiri no e teri yu na a fasi fa den mus teri yu. A no taki den kon saka den kindi tu yu, na yu. A no taki dati den gi wan sani so. No. Ma na teri san den teri fu gi grani, na dati. Ma te yu si a sani dati no e psa èn yu e du furu, dan yu mus hankra, dan yu mus waka gwe. Omdati san ede, yu o gi yusrefi mankeri. Èn yu o kon sabi tu taki yu mus du dati. A konfo kon taigi, tapu nanga sani dati. Daarom, esde mi ben sidon prakseri taki 99% fu sma san abi problema na ini den, na leti na ini den oso, a famiri, na dape a problema sidon. Èn dati tru. Kon mi taki 90, kon mi taki 95%. Mi go tumsi hei. Na famiri problema de altijd. Altijd wan pikin dyugudyugu de. Vrede de, ma dan a vrede de fu wan bepaalde momenti, dan wan dyugudyugu e ontstaan. Ma luku, a dyugudyugu no abi fu de. Èn daarom te un si dyugudyugu de, puru yusrefi. No lon, puru yusrefi. No de tumsi, efu yu man go, yu e go, efu yu no go, no go. Èn daarom te yu kisi wan boskopu fu famiri, yu mus sabi altijd taki, yu mus aksi na konfo yusrefi taki, mi mus tyari a boskopu go gi sowan sma. Mi mus waka so. Want sonten yu no mus go. Sonten yu e si sani, ma a no so. Na leki mi o gi wan tori fu misrefi. Sonten te mi e luku gi sma, mi e koti luku, toch? Dan a e kon so taki mi e si sani, ma dan a konfo no e meki mi taki en. Of sonten titi sabi san e psa ini son sma bere. A so, sonten luku a tra sma so na fesi, sonten titi sabi san e psa. Ma moro furu a e gi na konfo fu a sma a grani fu taki san e psa. Omdati san ede, a no ala leisi a obia abi fu taki, omdati sonten wi libisma sabi 100% kaba san e psa. Èn sonten te yu sabi, kande trawan sabi tu. Want un mus sabi, na so te wan konfo, den pramisi a konfo wan sani, ma den kon fergiti of a sma san mus du en kon dede of a sma san ben abi en kon dede. Dan a konfo o waka kon, dan a konfo o bari kande tapu wan sma, dan kande a konfo o taki san e psa. Taki luku, mi ben de so, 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 na tapu sowan sma mi ben bari, a sma no de moro, now mi hanka na yu. Èn di mi hanka na yu, di a sma ben de, mi anga a sma ben meki sowan mofo. Te den sani e psa, yu mus sabi taki wan sani, yu no mus teki ala mofo san a konfo e taigi. Yu no mus bribi ala sani san a konfo e taigi, bika sonten a konfo e poti sani bai na en fasi. Fu sabi moro, yu e taigi a konfo taki yu no abi fu go aksi, yu no abi fu go kari yorka fu kari kabra. Want furu sma e prakseri taki kabra, te yu kari kabra, dan ala sani seti kaba, ala sani de kaba. Dati de tru tu, ma sonten yu no abi fu go forseri a kabra fu go kari. Sonten na yu musu kruderi nanga sani taki luku, mi wani so, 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 sowan mofo, mi anga yu o meki now, bika luku, efu a sani e bari now tapu yu, dan yu mus taigi a sma luku, taigi a konfo taki luku, so anga so mi wani o psa. Dan a konfo taki wakti, mi anga a omu of a tanta of a granpa of a granpa, granma, un ben meki sowan mofo, ma yu e taigi en taki luku now, yu e bari tapu mi, mi no waka pasi disi. Mi wani taki yu mus waka pasi disi. So wi o waka en. Yu abi fu meki wan tra taki, wan tra kontrak nanga a konfo disi. Omdati san ede, a sma san ben abi en fosi, a sma meki wan tra kontrak, èn a sma ben du tra sani nanga a konfo dati, san yu leki no abi en, no wani du en. Dan yu musu taigi en taki no, mi no wani dati. Èn altijd a konfo o waka miti yu. Verstaan? Altijd o waka. A no o waka kon prei ogri of o waka kon prei mandi. Kande a tra sma ben go du ogri, kiri sma, teki frow anga tranga trekman, anga tranga ala sortu sani den ben du. Ma now yu sani de, no de nanga den sani, te taki no, den sani o lati. Èn dan now yu o taki luku, mi wani du so, du so, so, mi wani abi moni of mi wani leri, den kisi mi leri a sani. Dan a man de kaba. Want a man no wani lasi yu. A man no wani de taki a mus go feti fu go hanka na wan tra sma. Solanga a feni wan sma hanka, a lobi en kaba. A de kaba. Èn dati na wan pisi san sonten wi e prakseri taki, ya, ma efu mi m'ma, efu mi p'pa, efu mi granp'pa of mi granm'ma go teki a sani, mi no wani a sani. Mi no wani a sani, no, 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 mi no wani en. Luku, wi libisma, sonten un kan taki un no wani, ma sonten yu no abi niks te zeggen. Efu yu no go mee, dan mama probleem san yu o abi, dan yu mus go kiri yusrefi. Suma wani kiri yusrefi? Wan lo sma. Ma yu sa lobi yusrefi zodanig, yu no go kiri yusrefi toch. Dan san yu mus du toch, mensen? Te den sani san e waka kon taki mi no wani, dan yu mus go denki even taki, yongo, san na a negativiteit èn a positiviteit ini a tori disi? Sanede mi mus teki a yorka? Sanede mi mus teki a bakru? Mi o kisi moni, mi o siki, mi tyari dede, mi tyari malengri, mi o malengri. San yu o denki san yu o du? Ma dan yu mus waka èn denki bun a tori san yu o du. Yu kan teki iniwan fasi, yu kan teki iniwan nen. Want efu wan sma waka kon na mi taki: "Ei, luku, na a bakru fu mi granp'pa de na mi, mi no wani en." Mi o taigi yu: "Bruru, mi no man yepi yu." Gewoon mi o taigi yu, mi no man yepi yu, omdat sanede, den kon taki den bakru, den yorka disi, yu no man wasi puru uit wan bere. Èn te yu abi den sani disi, yu mus suku fu yu leki a asi, fu meki contact, a eye contact, a mofo contact, a yere contact, yu mus meki nanga en. Boskopu no. Zodra yu sabi a hanka na yu, zodra yu sabi a hanka na yu, communicatie mus de wan directe communicatie. Dati a man, yu man taki nanga en, yu kan yere en, a kan yere yu, yu kan firi en, a kan firi yu. Te yu abi na direct contact nanga sowan sani, nanga a konfo, dan yu leki libisma, leki konfo, leki yorka, o meki ala den beslissingen san yu mus meki. Ma no go taki yu no wani. No go taki: "Mi no wani bakru, mi no wani yorka." Den kan taki yu no wani konfo tu. Ma na tra sani de, a bigi sani de, ma mi no go teki fa. Ma san a konfo ben tyari kon ini a bere. Ometen, ometen, yu gebore uit en. Want luku no, yu mus si a sani gewoon toch. Want wan lo sma e fergiti sani toch. Yu mus si a sani gewoon taki: "Ei, wakti. Mi granp'pa yongo, mi ben go altijd na en. A ben gi mi disi, a ben gi mi dati, èn a ben pori mi. Mi m'ma altijd, mi p'pa altijd ben abi sani, un no ben pina noiti, mi ben leri, un ben leri ala sani." Ya toch? Un e leri, unu libisma, un no e luku sani fini. Un mus luku fini, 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 fini sani. Want dan un e si taki wan sei fu a famiri abi bun, wan sei fu a famiri no abi bun. Ma yu no sabi san fu a sei san a famiri abi bun, san a e du. Kande a sei, a no kande, a sei fu a famiri san abi bun, abi en kamra pe yu anti de ape, abi en kamra pe a yorka e gi wan sani kande san yu mus du, of kande a no wani prati, want dat is dat toch. Want a sani na prati toch. A no wani prati san a e abi nanga yu. Son sma greedy. Son sma hebzuchtig. A no son sma, altijd libisma hebzuchtig. Altijd a sani e kon tapu den wan. Ik, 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 ik. A no so. Te den sani disi de, mensen, den bere sani disi de, dan no taki nee. Denki a no bigi go bruya, no bigi de, want no prei gangster, no prei disi dati, no, mi no wani disi, mi no wani dati. Want tide van de dag, ya, furu sma taki, mi na konfo, mi na kerkisma, mi na konfo. Dan yu mus luku den, dan yu mus aksi taki, yu no e dringi, yu no e si sani. Dan den o taigi yu taki, ya, dan is de heilige God komt bij me, de Heilige Geest zie ik. Dan, maar yu mus luku bun, denki bun, sanede mi wani de den sma dati. San den sma abi taki yu no abi. Dan yu mus luku bun taki den sma abi, yu o prakseri kande den sma abi a brain, nanga ala sani. Ma yu mus luku tu pe den fa, pe den feni en. Luku pe a bigi fu en bigi. Yu mus luku pe. Daarom mi o gi wan opdracht, wi alamala opdracht. Un kan go fende uit gi mi, want mi no sabi, mi no e si en noiti, in bibliotheek, a no bibliotheek, in museum. Pe yu kan si fu lai. Ala stam abi en eigi sani fa den e waka. Fa den e kon fu de. Efu un luku fa den sma e dansi dape na Afrika, fa wi e dansi, toch? A kon fu dansi. Fa wi e naki a dron, a de tra fasi. Mi no e taki un no mu fergiti un geschiedenis. Ma un no mu go hekti unsrefi tumsi na en. Un no mu waka go na Afrika. No. Now de, san un du, toch? Na now. San e bari na mi tapu now, sortu konfo e bari na mi tapu. Efu a wan Kromanti, efu a wan Kantasi. Sosi a ben de. Mi masei, mi pasei, klaar, dati wan yu mu sabi. Yu no mu go denki taki, ai na Afrika a komopo disi, so presi Afrika, yu sabi so presi Afrika a komopo? Yu sabi so presi a komopo? Te nanga dei tide un no sabi precies pe un komopo. Yu ferstan? Kande unu, a stam fu unu no e bestaan moro. Want Afrika lai, omeni stam, omeni dorpu, dorpu. Taki di a de Asanti, kande wi srefi Asanti. Di Asanti ben feti, omeni libisma den kiri. Omeni dorpu a teki a sen go abra watra. Dati sonten, sonten, te yu go a waka. Na Kromanti tongo, yu e feni ete. Mi a Apuku kon tongo. Mi no sabi fa a de. Na Luangu tongo. Yu no sabi fa a de, un no sabi fa a de. Dati un mu sabi taki. No go waka taki ba mi a Afrika, mi a Afrika tu. Ma no poti en na yu ede. No denki so, denki yu na wan pikin fu a Nana Tata. San de now, a dati mi mu sabi. Want wi alamala wan de Afrikan. Luku mi weri wan krosi, ma no Afrikan krosi na. Mi lobi en. Yu ferstan? Mi na wan kownu. A so mi e si misrefi. Yu mu sabi taki san na, san yu o go wani sabi fu dati. Efu yu yere fu en, oké, moi. Ma no go dyugudyugu ini a den sani dati. De fa yu de. Ala dei. Èn libi na a fasi. Èn a bigi sani, bribi tapu yusrefi. Leki fa tide mi e gi a programma kon fu na wi sani. No teki san mi taki wan. Go sidon denki, taki nanga yusrefi. San na a tori san a man disi waka kon taki tide? San na a tori san a brada disi waka kon taki tide? Aksi yusrefi. Efu san yu e yere, taki na so. Efu yu spin taki a no so, dan yu taki na no so. Dan yu mu aksi tu, sanede a no so. Ma no go taki, ai a no so, dan yu taki ai mi e teki a no so. No. Of oké na so. Sanede a de so. Daarom, un altijd mus overwegen ala sani, positief, negatief. En altijd, yu yere feifi sani, yu mus poti yu sani tu bij, èn meki en siksi sani, èn go luku na lontu, waka lontu ala den siksi, èn si san yu e si, èn yu e kmopo nanga wan. Ai. Ma dan yu mu denki tu taki, efu a obiasma taigi, obiasma taigi, go wasi. Dan yu mu taki, ei, wakti. Èn dati na a eerste leisi yu o wasi a watra dati. Dan yu mu taki, wakti even. Sanede mi waka kon na a sma disi? Mi kon na a sma disi fu kon meki wasi misrefi. Misrefi kan meki watra. A mi go a brunswik, wan wowoyo go bai den wiwiri, mi go wasi misrefi. Ma no dyompo direct, ai, mi o go wasi. San yu du drape dan verkeerd? Yu mu go na sma, a obiasma taki, ei, foka. San e psa dya? Mi mu wasi misrefi. Mi no sabi san mi taki. Suma mi e wasi? San mi e wasi dyaso? Èn sanede? Daarom un de altijd bewust. Altijd un mus de scherp. Altijd un mus sabi. Efu yu go fesi wan obiasma, of a sma e wroko, yu mu altijd aksi san e psa. Ei, san o psa? San e psa nownow de? San wi o du? A sma no mag verf gi yu. A sma no mu abi wan langa mofo gi yu. Èn a sma altijd mus de vriendelijk, a mu taki nanga yu, a mu lafu nanga yu, ala sani. A no kon taki yu e frede gi a sma. A no kon taki a sma e frede gi yu. A no kan dati a sma e verwijder yu. A sma e lon gi yu. No. Te yu e si den sani dati e psa, yu mus luku bun. Wan sonten sonten den konfo fu yu e waka. Un mus sabi, te wan obia teki wan sma fu wroko gi wan sma, dati taki na obia nanga sma konfo taki a tori kaba. Èn e go a tra fasi. No. A konfo fu yu e sori san o psa. Na so a de, mensen. Mensen, tide ben de wan ferferi dei tyunsu tapu YouTube. De wan bun switi dei. Èn dan mi o luku even, mensen, efu mi kan lon unu tapu, èn tapu tra sani tu. Mensen, dokter Gilly, odi odi. August Alexander, Missy Diamanti, odi odi. Stefani, odi odi. Respeki, respeki, Missy Diamanti, Missy Diamanti, odi odi. Anna, Kenneth Pinas, odi, Elvian, odi odi. Kon luku wan sani san wroko bun, odi odi. Astrid Beekman, sisa, fa fu yu, ala sani bun? Switi, switi, krakti. Nanga respeki fasi. Ya, Astrid, a ben weri den tapu Facebook, tapu YouTube. Kenneth Riedewald, brada dape na New York, odi odi, odi odi. Brada, fa fu yu, ala sani switi? Hendel Lenger, odi odi. Dape na Holland, Sonja Boerstam, odi odi. Respeki, respeki, dan hebben we Makela, odi odi. Èn Merlin, a fu sensi baka, respeki, respeki nanga saka fasi. Èn ala sma san mi no bari odi. En dan hebben we, èn dape Helda, dape ala, dape na Meiningen of Meiningen, fa den e kari en, dape na Russia, na Russia. Doisi dape. Nijmegen, odi odi, respeki, respeki nanga saka fasi. Mensen, tapu YouTube, kon mi si san mi kan puru, want a sani no go dape even. Laat me even zien op YouTube, mensen. Odi odi. En dan hebben we Celine, dape na Frankrijk. Henry Diamante. Pamela, dape na Frankrijk tu. Respeki. Odi odi, sani is goed. Tiplik, Letitia, Goree, Melvin, Ivan, Nesta, Nesta. Sisa, fa fu yu dape? Odi odi. Peter, dape na Karen, dape nanga Peter, dape na Holland, di kode. Ko, odi odi. Respeki, respeki, nanga saka fasi, mensen. Jim, brada, odi odi. Oom Tau, odi odi. Grani, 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 respeki nanga saka fasi. Dat zijn die mensen, dape Letitia, Goree, Melvin, ala sma dape san mi bari. Odi odi. Mensen, respeki grani, tapu na sonde disi un abi wan bun neti, wan bun bakadina, wan bun mamanten pe un de. Respeki Nana Tata, èn un no fergiti ala neti te un e go sribi, fu te mamanten opo, un aksi Anana krakti èn blesi nanga ala den konfo. Taigi den grantangi fu a neti san pasa, dei san pasa. Gi den grani nanga respeki. Te na den wan san ben de a sabana, te na den wan san ben de na katibo, dede baka katibo. Bari den odi, gi den grani, gi den respeki, bika furu san den du, dati tide wi leki libisma konfo, un snapu, èn dati a libi e go tyunso, tyunso, a no e go fa, ma e go, mensen. Mensen, dati mi ben wani gi un tide tapu a dei disi, respeki grani nanga saka fasi, mi e bari un odi dape, mi na Ginofiënt, mi na obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, prefo fu prefo. Dati na mi, mensen, mi e gafa gi a konfo fu mi. Mi e gafa gi a obia fu mi. Mi e gafa gi Anana Tata, èn mi e gafa gi un alamala. Gi den ala den konfo san un abi, mi e gafa gi den. Taki den tyari makti, èn den bigi, den yorka, den bakru. Un hori den, un brasa den, un bosi den. Mensen, dati mi e gi un tide. Lobi nanga respeki, nanga saka fasi. Odi odi.